Lak 6 tangkako bank-china gita joma donna gita ra·engachim, deposit ka·na gita, uako dakait dakgiparang jal·ik ginchiko mikrononaba mikkangona satenba ra·seke ra·angaha. Iani gimin na·songna ia video agananggen, video-ko na·song sakantinba bon·enba niangbo, name rongtale koborko knae ra·na gita man·gen. Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Anga ka·donga na·song sakantini koborrang namtokenggen. Da·alni koborko nigenchim ong·ode, ian dakait dakgiparang saksa mandeniko, jean lak 6 tangkako bank-china joma donna gita ra·engachim, uko ra·seke katangaha. Ia koborko nigenchim ong·ode, ian Guwahatiniko man·enga. Guwahatini Fancy Bazar minggipao saksa mande lak 6 tangkako bank-chi, Union Bank-o joma donna gita ba deposit ka·na gita ra·engachim, uko dakait dakgipa jal·ik ginchiko ra·enba mikkango ba mikrono satatenba ba gubrapenba ua tangka lak 6-kode ra·seke kataha inenba kobor parakataniko on·aha. Ia namen simsakna gita nangchongmota, an·chingba iandake bank-niko tangka okani somoioba ba tangka donani somoioba. Uandake sakgipin sakgipinni tangkarangko mikboke ra·seke ra·giparangba bilongen donga. Uni gimin uan dakait dakenba ra·aha inenba niksona gita man·enga.